नमस्कार श्रोतो, अस बकवासवाणी दे पलौड़ा केंद्र थमां 104 दशमलव साढ़े तिन्न मेगाहर्ट्ज थमां बोला दे आं। शामी दे 6 बज्जियै पौने 6 मिंट होआ दे न ते हून डोगरी खबरां चाह् ते कचौरी खाइयै विस्तार कन्नै। अज्ज पलौड़ा ग्रां दे तहसील परमंडल, डिस्ट्रिक्ट हरिद्वार दी इक गली च दो ठैनी दे नोट लब्भने कारण लोकें च अफरा तफरी मची गेई ते ग्रां दे ञ्याणे जागतें आला मारियै फायर ब्रिगेड दी इतलाह कीती। ते फायर ब्रिगेड दे आने पर उʼनें फुहारा मारियै उʼनें ठैनियें दी बोझे च पाया ते चलदे होए, जेह्दे कन्नै ग्रां दे ञ्याणे स्याने जागत च एह् नराजगी ऐ जे उʼनें सैनिटाइजर मारियै ओह् ठैनियां उʼनेंगी बापस की नेईं दित्तियां। ते श्रोतो, एह् डोगरी दा बुलेटिन इत्थै गै समाप्त होआ। मिगी कुलदीप देओ इजाजत। नमस्कार। नमस्कार श्रोतो, अस बकवासवाणी दे पलौड़ा केंद्र थमां 104 दशमलव साढ़े तिन्न मेगाहर्ट्ज थमां बोला दे आं। सवेरे दे 11 बज्जियै पौने 11 मिंट होए न ते हून डोगरी खबरां। 1 मिंट। दाढ़ी खुरकदे होई विस्तार कन्नै। कल जम्मू च जोरा झुल्लेआ आंधी त्रक्खड़, कुसै दी उड्डी खट्ट, कुसै दी टीन, कुसै दा तंबी कुर्ता, कुसै दा त्रप्पड़। आंधी दे बाद जोरें दी चली बरखा, कराई तन तन, शिव दोआलै घैंटियां बज्जियां ठन ठना ठन, ठन ठना ठन। हून तुंʼदा बी जे समान उड्डे दा ऐ, सरकार ने गड्डी लाई दी ऐ, साढ़े इत्थूं जा दी ऐ, जेके 02 1930। सवेरे आह्ली खाई आएओ, दपैह्री थ्होग दाल मक्खनी फुल्का फ्री। ते श्रोतो, एह् डोगरी दा बुलेटिन इत्थै गै समाप्त होआ। मिगी कुलदीप देओ इजाजत। नमस्कार। नमस्कार श्रोतो, अस बकवासवाणी दे पलौड़ा केंद्र थमां 104 दशमलव साढ़े तिन्न मेगाहर्ट्ज थमां बोला दे आं। सवेरे दे 10 बज्जियै पौने 10 मिंट होए न ते हून डोगरी खबरां मक्खियां मारदे होई विस्तार कन्नै। अज्ज मेरे ग्रां च निक्के निक्के छोकरू, निक्के निक्के काके चला दे बुलट, कड्ढा दे पटाके। बैंक लोन आह्ले किश्त लैन घर आए, आखन लगे जे तुसें घर एसी बी लाए दे, असें निं जुड़ा दे फरनाटे। आखन लगे असें इत्थै रातीं नींदर निं पौंदी, तुस मजे कन्नै एसी लाइयै मारा दे खराटे। उʼनें एह् बी आखेआ जे तुंʼदे कोला किश्त नेईं देन होंदी ही ते कैसी बुलट लेआ, कैसी कड्ढने पटाके। फिर तुस आखने साढ़े कोल रुट्टी निं ऐ खाने दी, बीपीएल कार्ड बनाओ, अस मरा दे फाके। जे इʼयो गल्ल ही ते कैह्ली लेआ बुलट, कैह्ली कड्ढे पटाके? ते हून साढ़ी किश्त देओ, नेईं ते साढ़े कोला ही पौने तमाचे। ते श्रोतो, एह् डोगरी दा बुलटन इत्थै गै समाप्त होआ। मिगी कुलदीप देओ इजाजत। नमस्कार। नमस्कार श्रोतो, अस बकवासवाणी दे पलौड़ा केंद्र थमां 104 दशमलव साढ़े तिन्न मेगाहर्ट्ज थमां बोला दे आं। बुलट आह्ले ने मार खानी मेरे कोला। ते श्रोतो, सवेरे दे 10 बज्जियै पौने 10 मिंट होए न ते हून डोगरी खबरां बुरश करदे होई विस्तार कन्नै। अज्ज लोअर रूपनगर च ठेके दुकानां खोलने कारण लोकें बंदे पर बंदा चढ़ी गेआ। उंʼदी एह् डिमांड ही जे इक कन्नै इक फ्री दित्ती जा। एह् बी दिक्खने च आया जे केईं लोक राशन दा कार्ड लेई आए दे हे। आखन लगे जे सानूं इक म्हीने दा कोटा कट्ठा दित्ता जा। केईं लोकें उत्थै धरना बी लाया जे आखेआ साढ़ी पूरी कीती जा मांग। ते इसी दिखदे होइयै पुलसियें चलाई उत्थै डांग। ते श्रोतो, एह् डोगरी दा बुलटन इत्थै गै समाप्त होआ। मिगी कुलदीप देओ इजाजत। नमस्कार। नमस्कार श्रोतो, अस बकवासवाणी दे पलौड़ा केंद्र थमां 104 दशमलव साढ़े तिन्न मेगाहर्ट्ज थमां बोला दे आं। सवेरे दे 11 बज्जियै पौने 11 मिंट होआ दे न ते हून डोगरी खबरां चाह् ते घुग्गू खाइयै विस्तार कन्नै। अज्ज मेरे गुआंढ च इक लूत कुत्ती भौंकी भौंकियै बस करी गेई, साह् डकी गेई ते जे एह् सुनने च आवा करदा, उसी शालामार हस्पताल दाखल कराए दा ऐ। हून लोक इक सोचा च पेदे न जे ओह् कुत्ती साह् की डकी गेई। ते में तुसें सनाई ओड़ां, कुत्ती दा कम्म होंदा भौंकना। जे उसी भौंकन देओ, तुस टैंशन नेईं लैओ। जिन्नै उसी दिक्खन जाना ऐ, ओह् शालामार, वार्ड नंबर 3.5, बैड नंबर 2.5 च दिक्खन जाई सकदा ऐ। ते श्रोतो, एह् डोगरी दा बुलटन इत्थै गै समाप्त होआ। मिगी कुलदीप देओ इजाजत। नमस्कार।